Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist bái ókkol bála asó buli acá gorir. Aijja 11 tarík November 2021. Yián tu asé ekkán Borma zubanot leká loi sairgán screenshot foto loi ani diya giyé. Toi inor mazé lekédde, gelde hailla 10 tarík 11 mac 2021 or din, bina 9 bajar thaim or mazé Mongdu Myoma Kayindé Rekwa. Kayindé Rekwa hoó de yián Siddar Farar athar hasé Omre Bedi Rua hoó de ekkán fara. Toi fara yián or mazé gór ókkol or mazé endilla kessú asé oin mare de fulic ókkol eriya. Oin mare de ziba department asé, ibattu kessú oin mare de fulic ókkol, endilla asé kessú dhaiduwar ókkol. Toi góre góre zaiyóre asé kessú talimat ókkol der, ar kessú tará ere bútore cek gorer. Toi endilla Mongdu kerai Mite, Mite fuettu asé Du Uzimu iba dhoóñr uggwá, oin mare de fulic ottu uggwá dhoóñr. Iba iye aró asé dui sair zon loiyóre maincór góre góre zaiyóre asé endilla Mongdu Kayindé Rekwar zendilla ki Siddar Farar athar hasé fara asé de héçe eriya. Toi fara ókkol or mazé góre góre zaiyóre oin mare de talimat ókkol der. Ar oinor kessú muckil ó de héndilla mamela asé né nai, tará héndilla saát duwa. Toi héndilla saár tará góre góre zaiyóre héndilla onora foto mazé dekór. Góror bútore sula cek gorer, baade asé oin hondilla gorí dóribo, hone dóribo né, toi inore talimat der. Yá baade asé baáre niyuliyóre asé oinore asé kessú oin mare de héndilla sis ókkol, thaki thuki raibólla héndilla talimat ókkol der. Toi héndilla diyan tin nang gór or mazé héndilla sula ókkol saát duwa, tará sula hoçé, rañde hoçé, híinottu beci sóin dóre toó. Toi etolla buli yián ekkán talimat. Toi yián óilde ekkán Mongdur hóbor. Toi baki zasé Mongdur hókumotor fáñr or mazé ziba oinor zasé fulic ókkol asé, oinor department. Te Mite Pue hoó de ibáre, Mite Pue torfóttu zasé in zasé talimat ókkol der, góre góre zaiyóre, yián ekká de zasé hóbor, baade zasé kessú foto. Onora saibólla ani diya giyé, toi onora buijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.